En zoals u ziet, hij wil hem horen langer naar beeld. No, maar toch, toch. Zit wan apart deal. Ja. Wan apart interview fosi verkiezing. Fosi verkiezing. Dat is je story. 100%. We staan hier nanga Rasta en Rasta disi u sabi kba pe. Ya, u ben kon in wan soort clinch. I sabi toch, u ben kon in wan soort clinch, maar nanga Rasta toch u wani gi a tori disi. Omdat Rasta, yu na veldman en a sani san e psa tapu a veld nownow de. I sabi, man e dyuku man kiri. Homie fu a blok, den man dyuku man drape kiri, den man sutu omeni rapper, i sabi toch. O fa nanga a sistema dati srefi? Boi, a sistema dati srefi tu, mi no kori, yere. A sistema dati mi kan taigi taki un no lobi a sistema dati. Omdat den man e kiri den srefi en na yongyong boi, i sabi toch. Den man no bigi tumsi, den man no doro 30, den man na yongyong boi, pikipiki boi, i sabi toch. Ma a sistema fu a kondre e drai tu, na door a regering den man e dede. Want dati agressief lai a strati. Tra man e moto a oso nanga no wan moni ini en saka, ne te i si wan 300 SRD, i sabi toch. Luku dya, ne te i si wan 300 SRD, luku dya, mi srefi skeer, luku dya. I si, ma skoro sani mus bai. Yu e grabu, dus yu e moto na oso nanga wan agressief, yu e sribi. I no man sribi moro tapu a bedi, i mus wiki. Sabi san ede, i mus wiki, i mus kon a strati. I mus kon suku a moni na strati, want dan skoro sani mus bai, i sabi toch. Dus te i bai den skoro sani kba, a heri moni kba. Yu srefi no man bai wan bruku fu yu srefi, wan dyoki fu yu srefi, yu no man bai. Yu e grabu toch, dus dan a agressief lai tumsi tapu a strati. I sabi toch, den man e go a strati, ma automatic den man e go feti. Den man e tyari a agressief side furu go a strati. En pe yu denki a e go misi, yu denki taki a opvoeding srefi no e prei wan rol moro nownow de, na moni? Fa so? Dus opvoeding, want yu e aksi srefi taki a opvoeding san den man e kisi na oso sei. I sabi, den man e kisi a opvoeding of na den man e kisi a opvoeding, ma omdat a moni no de, i sabi toch, sani no man bai poti oso, meki i si taki den man e drai go ini wan heri tra systeem. A moni no de, a moni fu unu no abi warde moro. Sani no man bai fu tyari go a oso taki yu nanga den sma o go prisiri pikinso, i sabi toch. Sani kon moro diri, a moni no abi warde moro. I sabi toch, ala dei sani e kon moro diri ini den wenkri. Den man ini a regering no e seti neks, den man poti wan lo belofte, neks den man no e seti. O moro sani e opo prijs. Oli e opo prijs, luku, mi e rei wan wagi. A wagi fu mi, ala dei mi mus lai 6 ton oli. A sani e hebi gi mi, dan mi no nyan ete. I sabi toch, dus dan ala den sani e plei wan rol. I no man bai brede tyari go a oso, i no man bai broodbeleg tyari go a oso. I sabi toch, dus a sani e hebi. Dus automatic na a sani e tyari en kon. Yu denki taki a regering of kon taki den man abi door nanga san den man de bezig? Den man sabi bunbun, den man na kon, den man kon kori a sma, den man na oplichter. Den man na kon, den man kon, den man kon. Santokhi na dya a ben e waka nanga futu, dya na Hogestraat, e Rasta, Rasta dya. A man sabi mi bunbun. E, na dya a man ben e waka nanga futu, a man na kon, den man kon kori a volk, den man na leiman, i sabi fa leiman, den man disi na moro bigi leiman fu grontapu. I sabi toch, luku a pinapina volk den man e kon kori. Dan den man o kon taigi yu taki den mus go a kerki baka, ma kerki abi pastor, dan yu e bigi moni ape, wan lo pinaman e go ini a kerki. Den no e prati a moni fu den nanga den pinawan. I si? A sani e kon moro hebi. Dus den man e lei. Den man na lei, den man e lei. Yere, bigi wan, mi na neks moro taki, ma den man e lei. Den man na orsi, den man e lei. Wan laatste wan, efu wan verandering, a eerste verandering san yu ben wani si nownow de, i sabi, fu a regering. I sabi toch, o, hori a sani go a luku tu dya. A eerste verandering san yu ben wani si. I sabi, san dati bo de? A eerste verandering. A regering disi mus go a oso. Santokhi. Santokhi mus go a oso. Un no abi neks moro fu taki. Dus a regering disi e lei. Meki den man gwe. Ma suma yu e si, suma yu e si, yu e si leki wan nyun, wan heri nyun winti mus wai, of yu e si leki wantu owru politieke partij, wan furu man? Den man lever a kondre gi. Moro betre den man lever a kondre gi wan Afrika kondre. Want now de srefi na Afrika. Yere, meki den man lever en. Want now de, un sabi taki na Afrika un de kba. Sabi toch. Meki den man lever en. Fa yu denki a verkiezing dya o waka san e kon? Den man no abi stem moro. Meki den man libi ala sani precies so. Meki den man puru Santokhi, meki a man go a oso. Den man no abi du neks moro. Want ala man san e kon e lei. Winsi yu o poti a trawan, a dati o moro lei moro Santokhi. Dus meki den man libi a sani precies so. A verkiezing disi mus snel los. Ai. Los. Los. Los, ya. Ai, a sani. Meki den man go na oso, yere, bigi wan. Dati na a moro bun sani. Mi weri wan dasi go tamara, mi na minister. Na minister. Èn mi wani taki wan tra sani baka. Traman, traman na dadelijk den man o taki mi e smoko, dan mi e taki lawlaw sani. No, yu na fu span, we hori. Smoko, dan mi e taki lawlaw sani. Yu na jungle commando, yu fesi jungle commando. Yu mus tan na jungle commando, a assemblee, na fu konisma sa go na skoro. Meki presi gi den sma, Santokhi na skowtu a ben de. San ede meki yu no tan skowtu? Yu sabi toch, yu no abi a level fu go tron president, skowtu yu mus go baka. Vicepresident, yu no abi a level fu tron vicepresident. Go na jungle commando baka. Yu sabi toch, un gi konisma a sani, meki konisma drai a sani, dan a kondre o drai. O drai moro. Ma den man sa tapu nanga bigi powa, wan no fu a presi dape. Na go mi go hori, nanga Santokhi srefi na go mi go hori, mi no sabi fa. Yu e gi den jongeren, yu e gi a laatste vraag, dan we tapu en. Yu e gi den jongeren wan kans, ini a disi, dus yu sabi yong sma, jongeren of yu si leki, toch den man o fadon kon ini a systeem fu den owru man baka? Fa so? Dus yong man, man leki Pakito, man leki Curtis, wantu yong leiders. Pakito, Pakito, Pakito. Ya, de- Kan ook, kan ook. Na den man dati mus drai a systeem. Sortu Pakito? Mi e bedoel den yong wan, den yong wan. A no den man leki Pakito, dati pikin sa go na skoro. Pakito srefi e lei. Ai, sabi so, dati pe un o go nanga Pakito? Un no wani den man dati tu, un wani den pikin sa go na skoro, den pikin dati lai, man. Ai, dus mi no abi niks fu taki moro. Ma san mi sa nanga PK, PK. A man dati e snapu nanga den man tapu ke smoko. No, ma un ben abi rasta, respect, mi brada. Yu sabi, toch, un no poti a man si in beeld, wi hori a sani go even na rasta drape, want a man fu mi taki efu a man kon in beeld, dan a man fu mi dya na lastige fan. Yere no, yu abi belief in den activisten? Te wi e taki about activisten, dan wi abi over Maisha Neus, Pakito, Sibrano, Piqué, ala den man na activist. A man si yu e hei mi brudu, yu no si taki tablet no de. Even kon mi aksi wantu bunbun sani. Pe den tablet no de komoto, want mi no sabi efu mi abi en bun? Na India. Oké, yu si taki mi no e check even toch. Wel, mi telefoon broko, want mi na, heri dei mi e Google, yere. Ma even now tu mun mi no e Google. Dan mi yere rasta taki kba den man o kiri mi, dus mi de voorzichtig. Mi na pranman, kwekiman, hosselman, mi e yepi yepi. Omdat mi srefi abi yepi fanowdu. A tra man fu mi gi yu en kba toch, un weri, mi man lei. Yongu san, a man si yu no yere taki hosselman no lobi lei. Ei, mi brada. Boi, gaga, ala den man mi seti sani, yere. Un de mi taki, heri kei krap lasi mi feni SZF. Mi so wan wreed man. NDP, VHP, ala man. Boi, a wan man yepi mi, yere. Kon libi a tori, yere, bari rasta. No rasta, ma wan laatste wan, ma yu abi bribi taki wan heri nyun winti mus wai, san yu e si leki oplossing? Mi si leki no de dan na wan umasma, den man mus go na kondre nanga a jeugd san e taigi mi toch. A no den man san e kari mi yere alen baka. Un e kon kari wantu owru, owru man sa. A man si weri mi ede ben, dan mi ben wani gwe kba yong Pakito anga. Ma yu e si taki na den man dati de nownow de fu grab sani, even eerlijk, even eerlijk na den man dati de dichtbij a patu. Leki fa mi wani grab sani, den man e grab sani. A pikin san e go na skoro wiki ala dei, no sabi omeni wan paki brede yere, mi man. MULO, NATIN, de zesde klasser na kon de kon, den no e forceer so. Ma vanaf kon teki o, MULO, IMEAO, NATIN, universiteit, mi man, a mus bere en san den sma e nyan tok. Orsi. Moro betre to, yu no yere taki a heri systeem kon de los. Yu no yere fa yu e weri mi ede, mi man. Mi no kon dya, mi kmoto tan tapusei. Mi kmoto tan tapusei fu relax mi ede, smoko wan sigaret, yu si to, mi no suku fu kon sani, mi man, un weri. Soso owru man e kon kari yu. Ala den man leki Konrad, mi rei taxi. Iri kei krap fa a man pai mi. Ah, yu denki a wan zomaar, yu e weri mi ede wantu man sa e taki anga den man. No, 100, 100, 100. Un yere, un yere. Ya, leki tu yere. Ai, no, Rasta. Rasta, wan taki wan sani fu a tablet. Opo anga den tablet, san mi e lesi a tyari go na Guyana. Want skoro opo dadelijk to, un abi den tablet fanowdu to. Taki anga mi. Pe den tablet dati de? Meki den meki a sma tyari den tablet kon baka to, want un abi den sani fanowdu, skoro opo. Mi e sweri en gi yu, a jeugd nownow de, a regering disi kon fu kon fok a jeugd op. Den man kon fu kon fok a jeugd op. A jeugd no abi kansi moro. Bigisma srefi baka. A man e fok den oma op. Want luku a moni san a Bouta ben gi den oma. A man teki a heri moni dati puru na den sma. Dus den bigisma no e kisi bunbun moni moro. Dus a man disi no e sari oma. A man no e sari pikin nengre. Suma na a man disi? Ya to, a man no e sari no wan sma. Dadelijk den man o taki, den man wani sroto Rasta. Meki den man kon sroto Rasta. Rasta e de ala dei. Rasta no man du neks moro. Yu sabi to. Feni tak' eigenlijk fa a systeem dret nownow de, tak' den man e du weinig gi den pikin, tak' den man ben tenminste, den man ben kan du wan sani gi den pikin, tak' skorotas. Yu sabi to, den pikin ben kan feni skorotas nanga schriften. Sorry. Mi no yere. En Bordo ben de wan fu den man san ben seti en, ma a man kon. San ben seti en, san den man du nanga a man? Den man wani sroto a man to, Bordo, a man dati ben yepi den skoropikin nanga pikinso sani. Yu sabi to. Nownow de, efu yu go a Santokhi oso taki yu e go suku skoropikin, mi man, na afstand den man o bigin e daka daka yu. Ma yu ben kan go a Bordo oso, taki Bordo yepi u, Bordo bo yepi den sma nanga pikinso. Now den man puru a man, yu si. Dus yu kan taki den man schakel a man uit. Dus blakaman no abi makti moro. Want den man ben si taki a man ben kon leki wan makti. Dus den man si taki, ei, wi abi fu wesi a man disi puru, ma den man no man kiri a man e roti. Dan den man o kiri a man ini wan tra fasi. Yu si, want now den skorotas, den yuru dyaso, dan Bordo bo prati kba. Standaard, den yuru dya Bordo bo prati skorotas kba. A man abi a ati dati. Ma yu abi wan lo moni man ini a kondre nownow de. Den moni fu den man e kibri. Daarom meki te den man lasi den moni fu den man to. Ini den oso. A moni man e teki, a man e kibri a moni, a man e kibri a moni e ini a oso. Yu abi man, angri kiri den man. Ma Bordo, winsi fa Bordo ben de, a man ben kon nanga a moni na strati, a man e kon bonke gi a youth. A youth ben feni. Dus a heri systeem, a volk disi mus kon, den ai mus opo. Taki a regering disi no lobi a jeugd, a no lobi bigisma, a no lobi no wan man. Dati mi taki, Santokhi na wan weti man. Duidelijke taal. Yu laatste boskopu kon miti a ghetto youth, den man san e feti. San yu wani taigi den man? Mi wani taigi den man, meki den man stop feti. Want nownow de, den atioso srefi druk. Dus den atioso, no de fu a man dyuku yu a yu bere, of fu a man dyuku yu a yu neki. Atioso yu o dede, ambulance o kon teki yu. Tan nanga ambulance di o yepi yu. To, tan nanga ambulance di o yepi yu, ma te den bonki mars dape kba to. Dan a sani druk, tra patiënt e kon. Dus pe yu ben kan feni yepi, na atioso nownow de. Yu e dede, yu mus luku ala den man san e dede nownow de, na atioso den man e dede. Yu mus leisi to, yu sabi leisi to, yu e leisi. Atioso a man go dede. Winsi a wan gunshot, atioso den man e dede nownow de. Atioso to, a sani druk nownow de, yu no mus meki wan man dyuku yu nownow de, yu mus taigi a man yu a leti, sorry. Dus un voorkom a probleem pikinso. Yu a no bulorti, yu voorkom a probleem. Taigi a man yu a leti, sorry. Winsi yu trapu a man, sorry. Bedi no de na a maka, plus den zuster no e kisi bunbun moni. Dus pe den man ben kan behandel yu, den man no o behandel yu. Den man o libi en, taki libi en. We gaan straks komen, dan yu o dede. Yu si, want den man no e kisi bunbun moni, dus mi e begi un, voorkom a probleem, taki wan man no dyuku un, wan man no du disi nanga un, un voorkom a probleem. Want te yu doro atioso, yu o dede. A no a man ben wani kiri yu. Atioso yu o dede. Atioso yu o dede. Duidelijke taal, en u hebt het hier gehoord pe un ben de tapu a blok dyaso. En het is The Voice from the Street, leki fa un sabi Kulturu TV. Te un e taki, dan un e taki kon miti den ghetto youth. Te un e taki, un e taki kon miti den edeman ook tu. Yu sabi, maar ik blijf het zeggen, a basis srefi drape na a ghetto youths don. Of laten we zeggen de mensen van de achtergestelde buurten. En this is The Voice from the Street. Un hoop taki a boskopu doro den edeman. Yu sabi, fu tyari waka, Rasta ben wani bon kon sani kon even. Oké. Rasta. No, aksi yu, fa yu feni a kondre drai? No, mi no, ma a wan mening tumsi, ma mi no kori a kondre dret. Ai. Ai. Mi de na oso verleden, dan wantu pikin boi. Mi de na oso verleden, dan wantu pikin boi e lonlon tapu a strati e meki wan lo bari tok. Dan den man boska mi. Dan di den man boska mi, dan mi e taigi den man taki: boi, te un no abi neks e du, un kon na mi, dan un e nati plantje. Dan te den plantje kon bigi, efu na pampun, dan wi e feni pampun fu go na oso, dan wi e sabi san na pampun, wi e sabi san na spinazie, wi e sabi san na tayawiri, wi e si den verschillende siri, dus dan wi e sabi. Omdat te yu teki en vanaf pikin, yu e abi en. Dus na so a power e go. Dan den pikinman, di den pikinman bigin e klaka gi mi taki, wel, Rasta, a president dya nownow de, no e du neks gi wi. Di Bouta ben e de, den man ben e feni den tasi, den man ben e feni potlow. Dan mi snapu gewoon na wan sei so, dan mi e luku taki san na den pikin boi disi e rebel gi mi, e sori mi sei sa. Wantu pikin boi, efu yu si den boi, den man doro aiti, seibi yari, neigi yari so. Den fu yere den fa den man e rebel gi mi taki, ei, Rasta, Santokhi no e du neks. Neks a man no e du gi wi, fa fu Gado Rasta mi no e lei gi yu man. Ai. Dan mi taigi den man taki un mus kon nati plantye nanga mi, no span, un mus kon nati plantye. Ma den boi, den pikin boi mma no gwenti diri nanga plantye, dus dan a sma no wani meki den boi kon nati plantye. Ma dalek den sani fu mi o kon bigi, dan mi o gi den srefi pikin boi dati pampun nanga spenansi, meki den man go na oso nanga, dan den o bori nyan, dan den mma o aksi den pe den man opo nanga den sani disi, dan den o taigi en taki a srefi Rastaman sabi un ben e taki nanga fu lida. Okei, we na a man dati gi un den sani. Dus na so fasi mi denki fu wroko nanga den sma. Omdat na no te yu prani tide, dan tamara yu e owsu. Te yu prani yu abi fu wakti. Dus na geduld dati mi ben wani sori den man, dan den man e rebel gi mi. E sori mi fu Santokhi, taki Bouta ten den man ben e feni den potlow, den man ben e feni den tasi. No, neks den boi no e feni. So klaka den man e klaka gi mi. Dan wroko srefi den man no wani kon nati plantye, so falek. Ma dan mi e broko den man power, sori den man taki un kon. Un nati, no span, un kon. Dus na dati na a model. 100 procent Rastafari. Rasta, ba, kanti wan shot even. Mi no sabi, even leki wan demo. Sani wan demo. Wan demo gewoon. Paniagra. Wan paniagra. Pe mi mus kanti en? Ya, yu kan kanti en, dan yu dringi en toch. Dan wi e sori den sma direct. Luku a wroko fu mi dya, yu si a man, den kowbrudu, yu si a boi. Den kowbrudu dya, disi a kowbrudu, luku a boi dya. Duidelijke taal hier zo. En yu e firi en. En mi no kori, tangalanga mi e teki mi shot dya so ook toe. En ik ga niet voor je liegen. Ma Rasta, furu man e denki taki na fu go naki, ma na gewoon fu krin a skin. Krakti a skin. Yu sabi toch? Maar efu yu no krakti a skin, yu no man poti wroko. Yu denki taki yu man poti wroko, ma yu no man poti wroko efu yu no krakti a skin. Luku den sani dya so. Den sani na krakti skin. Ai, dan yu e si den. Tempo! Tempo! Alston Sarayong is signing out van hier op de hoek Hogestraat, Hofstraat, waar we het gesprek hadden met Rasta nanga den man dya so tapu a blok. Disi na moi kroto oli. Disi na san den gebruik. Piri. Yu e si? Piri sani dya so. Te yu gebruik a piri, a power. Leki te yu gebruik a fake. Yu si den batra dya. Na piri Tempo batra dya, original. Disi un kisi karu nanga pinda ete. Ai, ma na bom nanga granada dya. A mi e seka sani dya. Luku dya, pampun siri, na den pampun siri disi mi o prani. Dan te mi prani den siri disi, dan yu o si mi o panya ini a heri foto. Ai toch. 100 procent. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een rat. Wan bari te ana, wi o go luku na Kulturu T V. Tan psa baka gen, pe Canada pe wan. Ya. Tijd voor iets nieuws. Go luku pikin nieuws. Kulturu nyunsu. Paste fu a strati srefi bun tu. Un de bun nieuws. San de fu arki na nieuws. Kulturu nyunsu. Paste fu a strati srefi bun tu. Suriname so een heerlijk land. Ma go de pikin eerlijk wan. Wi e si ala sma e sari, ala sma e bari. Ma efu un bon druku wawan, taki wi e sreka mama sranan. Pe no wan sma no abi fu kwari, no abi fu sari. Yeah. Bij a Creole, ya fans of Chinees. Asia, Idol en distance of Enis. Gambo taki on the right place. Different colors, one stage. Go, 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 pe alo we gro. Pe we lafu wan tai gesta kai go. Pe corruptie nanga lei tek blo. Yeah. Pe go diki.